Bonjour à tous et bienvenue dans Parole d'artiste. Parole d'artiste qui des fois reçoit des artistes, hein. Ils sont nés artistes, ces gens que l'on reçoit ici dans Parole d'artiste, là. Ils nous viennent un petit peu de partout, de La Réunion généralement, mais aussi de l'océan Indien. Aujourd'hui, on est allé le chercher. Il est pas trop loin ici. Il est extraordinaire. Il est solide, solide comme l'acier et surtout solide comme du galva. Bonjour. Bonjour. Monsieur Galva. Bonjour. Monsieur Apela, Apela Kamikal. Oui. Kamikal, et non pas kamikaze, hein. Bah. Kamikal. Quelquefois, un peu kamikaze, mais bon. Un petit peu kamikaze aussi, des fois. De temps en temps. Bah ouais, obligé. Alors, mon premier question, mi koz èk ou an kréol, parske ou sé in gars La Réunion, hein, in instan nou va konprann ke nou pé pa nou dé ou koz in bon fransé. Non. Hein, lé pa posib, hein. Bah ouais. Kamikal Apela. Sa sé out non normal. Mé out non, ou la apèl aou Galva. Ouais. Poukoi ou la apèl aou Galva ? Ben, Galva, c'est le G, c'est le genre. Mi pran out vèr, parske na lès ton vèr, lès ton vèr, pa grav. Ouais, le G, c'est le genre. Le genre. Le A, africain. Ouais. Le L, libéré. Libéré, entre guillemets. Oui. Le V de la vérité. Le A, approuvé avec deux P. Ouais, ouais, ouais. É tousa i fé Galva. Mé èske mi oz dir aou konmsa ke Galva, sé la koulèr de larzan, sa ? Ou lé plis arzan ke or ? Mi koné pa si ou koné in moun dan mon famiy. É anou, sé pa, anfin, la, i fé in pé le kèr lour, hein. Hein. Anou, sé pa larzan, sé plis avoir anvi de dir dé shoz. Donk, larzan, moin la koni ali, mi koné ali. Si li ariv, li ariv. Si li ariv pa, sé pa in problèm ditou. Mèrsi. Hein. Ou la vi amoin osa mi lé, ou mi sort. Ma ni oir out kaz laba, hein, dan out ti koin, out ti morso de boi, out ti kour konm dan tan lontan, kréol té viv, hein, mé dayèr, na ankor kréol i viv konmsa, la prèv, ma ni oir ou laba. Hein, an plis, nout rankont lé in ti pé insolit, hein, mi désann dan le koin, in shomin laba, mi sava in shantié ke mi néna a koté, apré mi néna in mésyé, li apèl amoin, « Mésyé Jean-Claude, mésyé Jean-Claude, mi néna in nafèr pou dir aou. » Ah ben, mi rouv vit, machin, di, néna in nafèr pou dir amoin. Atann, moin, mi gingn fé in bonpé zafèr, moin, hein, ou mi koné pa, pèrsone i koné pa. Ah, moin, mi di aou, vien isi, ou di anou, di pa moin, hein, vien isi. Apré ou komans di anou. Ou fé in bonpé zafèr, ou, hein, dan la mizik. Donk, ou fé de la mizik, ou fé du slam, ou rakont dé zistoir, ou ékri dé tèks. É sé sa out poin for, sé ke sé lé tèks. Ouais, ben, sé in travay. Anfin, mèm kan mi di travay la, sé parske i aparèt in pé konmsa. Ouais, ouais. Mé sé dé shoz ke mi sa rodé, mi éséy le plis posib de rodé, mé san alé dan lé zinstitision, san alé dan lé liv, dan lé machin, vréman. Ou lé in otodidak, konm i di. Voilà, sé lèkspérians osi, ma fé lontan. De la vi. Hein ? Lontan an métropol. Ouais, ouais. Na dé morso, ou va konprann dedan ke sé mon édikasion. I vien pa de lékol fransèz. Ouais, ouais. Mon édikasion vien de la ri. Ouais, ouais. Sé dan la ri ke mi la apri, anfin, ke moin la apri tousa la, koi. Ouais, la lang i amay défoi. Mé lé oblizé, 27 ans et demi. Ouais, ouais, pa grav, ouais. Donk, 27 ans et demi laba an Frans, ouais, ouais. Donk, konm mi di, ou néna in morso d'in sèrtin pèrsone, i apèl parèy. Apèl a Carl Junior. Ouais, ouais. La, moin, tout bann tablo, moin la ékri dési. Si, ben, anfin, non, la. Fé in pé le vantard. Fé in pé le vantard, oui. Mé ali, li lé le garson, li la fé in nafèr i apèl Tré pour Tré. Ouais, ouais. Donk, anou, sé ladan, listoir larzan, lor, tousa la, sé pa, ouais, ouais, sé normal, la bézoin sa la, nou. Mé moin, konm ou la di, larzan la, sété pou fé référans a la koulèr du galva. Oui, la koulèr, la galva. Oui, bien sir. Tout le moun i koné in tib galva, tout le moun i koné la koulèr de la galvanizasion. Voilà. Figir aou ke nou lété tèlman galvanizé dan nout tan, an mèm tan, ke zordi nou pé pa oubli la koulèr de la galvanizasion, ki lé prèsk la koulèr de larzan. Oui, oui. Hein ? É sé pou sa osi, bien antandi. Larzan, léta pir, sé pou sa osi, dan le késtionnman, dan le galva la, sé kan ou fé in machin, moin lavé in non avan, épi moin la shanzé. Ouais, ouais. Kan moin la shanz mon non, mi fé, ouais, fine gingn le shok, ou, sé vré ke galva la ariv konmsa, hein. Ouais. Fine gingn le shok kan mèm dan la vi par rapor tout sort, tout sort de shoz. Mé lavé le fameux Sublime Abîme, tousa, té la pou lé tèks, kan i vé sorti, mé la pou lé moiyin. É la, mi fé galva, mi di, bon, ben, ouais, fo trouv kosa i vé dir galva pou le journaliste. Ouais, ouais, ouais. É ouais, ouais, sé bien de sa. É aou, la vi la galvaniz aou a froi. Parske ou la tèlman ékri. Sé, sé, konm moin té an Frans, moin té sava souvan shé Galva Froid. Té pans pa, té fé, sé non, mé dan lot batiman, nou na du galva sho, du galva froi. Voilà, té pans pa, ouais, té pans pa. A froi. É kan ou lété galvanizé a froi konmsa la, hein, ou la pri, konm on diré, in kou de froi, ou la, hein, sétadir ke a in moman doné, ou la di, té, lé pa posib, mé na dé shoz a dir, i fo mi di, i fo mi sa rakont sa, mé koman mi sa rakont sa ? Ou na plizièr fason de rakont sa. Ouais. Ou galva, mé pa ou galva, konmsa, hein. Ou rakont sa an mizik, ou rakont sa par dé tèks, ou rakont sa par du slam, ou rakont sa par out émosion. Bin, sé zistoman, sé konm, sé in afèr, lé dot kor, kan li vé sorti la. Koné, ou fé la mizik, koné. Kan in afèr i vé sorti, mèm si li lé pa bon, a, ou san lé bon, ou san, fo i sort. Konpran ? Sé, lé konmsa, sé konm, sé in anfan, li vé nèt, in anfan, li vé nèt, li vé nèt, hein, li lé prématiré, ou pé inport, li vé nèt, li né. Donk voilà, sa, dan la, sé, li vé sorti. Mé na tout sort, lé pa ke spirituel. Sé zénéral, sé zénéral, sé tout. Mé moin, sa i pas ant la jalouzi, bin, konmsa, sa, sé an késtion. Parske... Mé dan out tèks, sé plito dé tèks de kontèstasion, oubien sé plito dé tèks d'espwar, oubien... Sa pé alé koté espwar, mé an mèm tan, sé dir o jan, eskiz amoin, mé sa, lo, pou fé konprann in pé nout bann, tout partou dan lo monn, oblizé mèt in kou d'fransé. Sé pou dir o jan sak i la pasé sir nout éta anou, an tan ke, bon, ou amoin bien kosa mi resanm. Ou vé dir amoin k'ou na par la in devoir de mémoir ? In travay de mémoir. Lo devoir, li lé fé aktièlman, mé mi trouv li lé pa fé dan lo bon sans. Sé plis in travay. Parske in devoir, ou koné, la Frans, i di, oh, tu as le devoir de voter. Avan, sété le devoir de Madame la France de donner travail. Zordi, i di, oh, le devoir, sé de voter. Sé in bann mo, épi tro pou moin, sé plito travay dési. É nou di, nout bann ti frèr, voilà, la ariv anou sa. Nou lé konmsa zordi, mé sété pa nou. Souvan, mi di, lé gars, nou lé aliéné a la baz. É i di amoin ke nou lé aliéné, nou lé aliéné a la baz. Moin, moin lé d'orizin afrikèn. Tan mor, tout le monn antié lé afrikèn. Moin la apri sa kan ? An Frans, moin la pa apri sa a La Rényon. C'est-à-dire que l'humanité a démarré, hein, le berceau de l'humanité, c'est l'Afrique. Sé Lafrik. Hein, donk, si ou vé, in fine, comme on dirait, nou tout, nou lé Africains. Lé mèm, nou lé mèm. Konm mi vien di talèr la, je parlerai qu'en son sang. Il y a un seul sang. Il y a pas 50 000 sangs, il y a qu'un seul. C'est-à-dire le papa et la maman. Tu vois, si nou sava dan zistoir, nou lé pomé, parske nou vé pa, nou gingn pa tiré sèt... Ouais, mé la, ou vé dir amoin konmsa ke néna k'in sèl san. Mé san lé nonbré, sa. 100, sé 1 a 100. Dan 100, néna 50, néna 60, néna 70, mé si ou rant ankor dan lo 60 ou 70, ou néna lo 62, 63, 64, si ou adisionn tout sa, ou mèt ali 1 a la puisans 100, i fé bokou sa, non ? I fé bokou konm i fé pé. Parske lorizin, la baz, sé dé pèrsone ki komans. Donk la, néna dé san. É dèrièr sé dé san, jeu de mots aussi, hein. Dèrièr sé dé san ki koul dan nout vèn. I va avoir des millions de sang. Néna pa ke 100 san, néna dé milion de san ki donnera toujours 1 pour cent d'un seul sang. Papa, momon, konm sak nou voi zordi, é lé ligné. Apré, lo voiyaz la fé k'in tèl la parti, ou la devni in tèl, bref. É Galva, san tranzision, hein, okinn, si nou pas in ti kou a sak vréman, ou la di, ou vien fé avèk moin. Ou vien fé de la mizik. Hein, ou vien rakont dé zistoir osi, hein. Parske, an fèt, mi di aou konmsa, nou pas in ti kou a in not tranzision, parske sinon, pou kozé la, nou na pou kozé. Néna pou kozé. Mé pa forséman tout lé vré, mèm si an mèm tan. Mé i fo ke nout bann ti frèr i koné kisa zot lé, violans la. Sa lé konm, amoin, moin néna prèsk 60 an bientôt. Zamé mi rogard in jenn an dizan ti kouyon, parske moin lété lo ti kouyon déza, moin. Donk mi pé pa, mon garson lé konm in kamarad avèk moin, mé avèk respé. A son az de zordi, si moin la di A, sé A, de nivo respé, hein, pa dan fé son vi konmsa, konmsa. Lé la tout lo problèm, sé ke nou lé la, nou fé, sa pign amoin, sa gad, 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 é néna ta, la mayaz, batay, tiraz. Donk, amoin, sé dir azot, si nou lé konmsa, sé parske nout san lété tout, zistoman, nou revien sir lo san. Lété toushé a in androi, a partir de la, bin, dan mon koin, néna, i fo mi tanporiz sa, i fo mon bann ti frèr i tanporiz isi, i fo mi aprann azot. Donk sé pou sa k'ou di pa out ti frèr, hein, ti kouyon, parske li kap dir konmsa, si moin ti kouyon la, hein, ti kouyon, hein, li lété, ti kouyon, li sera, é ti kouyon, li restera osi, ou lé, li restera. Sé pou sa, sé lo koté ousa kan la ariv, moin lé adilt, moin la fé zanfan, néna in pèrdision, mé oubli tout sak i doi èt ékspozé. Mé sa ékspozé mon adilt, mon pèrsonaz amwin, fé lo vèr. Konm nou di La Rényon, fé lo vèr isi parske moin lé in om. Mé lé apui, ouais, par égzanp, nou koz travay, apré travay, talali, talala. Konm di ou mèm, moin osi sa pa in kousté, moin. Parl de tous les sujets. É ouais, apré travay, poukosa apré travay ? Parske ou koné in om politik, li fé, ouais, da, da. É li di, li la pa pansé kan li lavé 15 an, son ti moustash komans pousé. Té kosa mi sa fé, koman mi sa arivé dan la vi, ainsi de suite, tout lé zétap. Amwin, mi aprésié, mi di, poukosa ? Ma rogard, mi fé pa, moin, ti lé gars va di, oh, ti kamaso, sa sé mon lot nom. Sé in gars, ah, sa i fé sho la. Si na pou kisa pou di, di anfas. Toultan mi té rogard télé, lot, lot, lot. Ma fine fé dot osi, hein. Mi di, oh, pou di, oh. Mi di, a, mèm, li vien, moun lé indépandan, lé kapab, li rouv zorèy, li ékout, la pa in moun lé komandé. É lé gars, di, moin néna Kanal Austral, li fé sa. Mi di, bé, lé bon, pétèt in zour moin va oir ali. A, moin fine kroiz aou omoin 15 foi. Mi di, a non, lès ali. Ah. Oui, dé la dernièr foi ou la di amoin ou la ni oir amoin, ou la fé lo tour Pèl Voizin. A, moin té pèrdi, moin té rod mon shantié partou, in, GPS i marsh pa. Zistoman, sé pou sa mi èksplik aou la, nou lé parti dan in afèr puisan, voilà. Ah. Donk, mi di, té, sa va la, sa mi fé sa, di, oua, li mèm. Mé a out tras, non, mé pa vré, mi di, mi sa, non, mi di, la, sa travay, li lès ali fé son trin. Ou sa va, ou koné pa kosa i spas, moin. Landmin matin, pou kas in vié 205. Li antann, vo, mi tourn mon tèt, mi di, oué, bann anvoyé té la, alor. Ah. A, moin, sé tata, moin, mi marsh èk tata, moin. Sé pou sa, talèr la, koman pou dir tata, ah, ah, mi marsh èk zot pou moin, sé zot ki gid amoin. Anlèr, néna, sé, moin, sé in koté ipotèz, é mi ipotèk mon vi ali. Dakor. É bann tata la, ou rankont ali osi dan lo kabar ? Non, sa sé pou moin, ma di la vérité, sa mi pans, in. Ah. Moin té Madagaskar an 1971. Ah. Moin té doi fé in sèrtin tan, é mi pans dopi touzour, moin lé maron, moin maronèr. Oué. Ma shapé, mon bann dalon la rantré, ma rès laba. Ékout, di pa moin plis. Rakont anou. Lé bon ? Mi rakont aou. Lé bon ? Oui. Rakont. Mé sa va in ti instan, rakont anou sèlman. Ok, lé bon ? Ok. Ok, alor, in. Kabar atèr la ? Mon kabar atèr la. Mon kabar atèr la. Tout de suite, é nou revien tout de suite apré. Aswar, mi fé mon kabar atèr la. Dan galé la, si galé la, gingn pi amas mantèr atèr la. Tout bann fo fasèt. Alé rod in not manièr pou mèt manzé dan zot zasièt. Sinon, rouv lo bon tiroir pou nou gingn fé in bon dévoir de mémoir. Oué, dada, in bon dévoir de mémoir. Aswar, mi fé mon kabar atèr la, dan galé la, si galé la. Sa la pa in sèrvis kabaré, dada. Kabaré. Dan mon zèn tan, lavé kabaré, l'hôtel du Levant, l'hôtel Labourdonnais. Ma lavé poin laz pou rantré, ladan lavé bonpé lo vis. Babilone néna lo bon tourn vis. Li vis, li dévis ton léspri èk ton sèrvis kabaré. A 17 an, koté Madagaskar, ma la parti. Oué, la Sakay, bonpé domoun i koné. Atana, lo glasié, zot i koné. In ? Kabaré, ladan néna bonpé lo vis. Babilone néna lo bon tourn vis, li dévis ton léspri. Swadizan, sa oir la fami a Madagaskar. Sa fé lintèrdi. Oui, kabaré. Dada, maloya son non zordi, dans tropikal. Malouya son vré non. In dans gèrièr, konm son sèr, Nayabingi dan lo reggae. Ladan, la poin lamour, la poin doulèr. Malouya. Oui, dan mon zèn tan, té kri ali konmsa. Mi revien si Madagaskar, malgasine. Fanm malgash, malgash. In sèl mo mi koné pou fanm malgash, ramatou, mé malgash, fanm malgash, malgash. Fanm kaf, kaf, an parlan de kaf, kaf sé kafir, insoumi. Insoumi. Zot i koné pa sa. Mi antann zot kaf, kafrine, kaf, kafrine. É, aswar, mi fé mon kabar atèr la, dan galé la, si galé la, gingn pi amas mantèr atèr la. Yo, sa sé Galva, Kaf Kankala, yon bann maronèr, domoun laforé. A dé pé la, Kamikarl, yaka, boum ! Mon kabar atèr la, mon kabar atèr la. Ousa ou trouv linspirasion pou ékrir tousa la ? Èske sé du vécu ? Èske, a in moman doné, ou la parti, ou la gard in kou tousa, la di, non, non, fo mi di in afèr la dsi ? Koman ou fé pou ékrir tousa ? Bin, tousa la, i vien de, konm ou di, oué, in foi, in zour, la parti. Bin oué, fo voyaz pou La Rényon, fransman. Moin na bientôt 60 an, mé mi di sa, moin, ma pa ont de mon laz. Moin la pa in an de plis, moin na 60. I fo in pé ankor gingné kanmèm. Bin, mi revien isi an 99. Mon dalon parti lékol èk moin, mon dalon la gran, parti gran lékol, mon dalon la fé profésèr, la fé intèl, la fé intèl. Konm li koz, li di, moin, ou néna in bon kirsis. Sé in mo, moin la rogard, té koné se mo. Mi rogard in ti kou, mi di, néna in bon kirsis par rapor a koué ? Té, bin, bann zafèr ou di, ou koné, kosa sa. Mi di, bin, mi té lékol kartié fransé, kosa mi té fé té la, lo frèr. Konm té gard otour de moin, mi té antann alé dan in ti koko, zoué gitar, bin, ou konpran. Oué, oué, oué. Donk, ma préfèr voyazé. Oué, oué. Pou moin gingn oir si, néna in tèks osi la dsi. Oué, oué. Pou moin oir si tout sak banna i di lé vré. Sé koman i fé lo tèks la ? Lo tèks la, sé in ti pé, la, an se moman, i parl de li osi dan lo zournal. Oué. Marijuana. Oué. Tu vois, sé Marie-Jeanne, lo tèks. Marie-Jeanne. Voilà. Oué. Ladan, i fé Babilone i kroi ke mon, pardon, Babilone i èm pa lé sèrvo ki rézone. Babilone dékone. Dékone pa si moin, Babilone, mon sèrvo rézone. An éfé, de 6 a 14 an, moin la parti lékol fransé, lékol kartié fransé. Mi avou, instriksion mansonzèr. Mi té profèr a lépok la kol, dan bordaz la rivièr Sin-Zan, sou pié de banbou, moin la rankont aou, Marie-Jeanne, marijuana, zamal, kalité péi, nou kri ali. Hin, mon dok pédago, sa, dada. Sé mon doktèr, sé mon pédagog. Sa mi di, ti bout tèr la. Donk sa la, ladan, a in moman doné, mi di, ma di, amèn amoin oir in kou lot koté laba, pou oir in pé koman i spas si la tèr la. I di amoin, mon zansèt lé Golois, voilà. Donk ma parti oir sa, moin. Koman i lé laba, lo bann Golois. Mi batay èk in gar, sé pa, ou pran in koz, moin, mi té foutbol, ouais. Pran in koz, moin, sité, li, sal négro. Li té Golois, koz èk moin, koman. Putain, je suis pas Gaulois, moi, je suis Languedocien. Oh, putain. Tu vois, sa m'arivé, moin. É sa la ramas anou dopi lontan, sa, ke nout zansèt lété Golois. Gard amoin, èske mon zansèt lété Golois ? Parske li vé pa di aou, kan mèm, parske li vé pa di aou, ou alor ipokritman li di aou, out zansèt lé afrikin. Li mèt pa ou lo vré plan. Ou konpran ? Mé kom li la koloniz aou, sé in mo mi antan bien, kolonial, mé in mo mi antan pa, esklavaz. Sa di, moin pa in esklav, moin. Tout lé gar i fé, ouais, esklavaz, wayo, wayo. Amoin, moin lé in désandan zanfan kouraz pou blan kolon. Ou konpran ? Pou moin, mi trouv, épi, an mèm tan, moin lé déporté. Ou vé dir ke par la, hein, si mi konpran bien sak ou vé dir, sé ke nou tout la, nou té métisé in zour, in zour, nout papa, nout momon té pé èt blan parske bann zésklav la di koushé avèk, ke se soi o féminin ou o maskilin, kom ou di sa, Voilà, hein ? Tout à fait. Sé, apré, nou néna in métisaz, lé la, nou ariv a in nivo ke, voilà, é bin, nou tout la mélanzé. Mé avan lo mélanz, mi ariv dan in landroi, nou néna dé fanm, kat fanm, nou lé, sé pa kom la di la, ou koné, sé ankor zot la ékri sa. Tiens, an parantèz, néna in fanm té vé di lo Rényoné. É li lé dan in tèks osi, eskiz amoin. Morisien i di, donn amoin, moin donn aou. Anou, nou di, da amoin. Zordi, ou antan lé koma. Voilà, konpran, bann langaz kréol. Anou, nou di, da amoin. Figir aou, moin, an Frans, lo frèr. Mi si in santié, in Portugé, opa, da amoin in koup sigar, karay. Di ke, sé ki mi rakont li la. Lo gar i fé, il t'a dit de donner quelque chose. Di, répèt amoin sa. Da amé sigar, karay. Mi fé, da amé, da amoin. É kom moin la grandi dan mon tèt in pé laba, mi antann di, nou sort Mozanbik, nou sort sési, nou sort séla. Laba, i di, nou sort Madagaskar, tout sé trik la. Mi di, bin, lo da amoin, lé avan donn amoin. Konpran la, zordi, té, donn amoin, sa va. Avan té di pa sa, té da amoin. Donk, lo fransé la. Si mi fé in ti, kom ou di, bann mo la, dédiksion, ou koup in ti morso, kalkil ali in kou, mi fé, pa vir amoin an promié, ou. Ou la astèr amoin in manièr, soi ou la pa vir amoin an promié, lo famé 8-13, sé pa koué la. In kou ma rankont in gar, moin, mi fé pa la pub, mi fé pa la kritik, mi rankont pa mal de gar, si moin, si a ki vélo. Lo gar i di amoin koman, li lé doktora an istoir, son non sé, ouais, ou koné kisa li lé. Lo Kaïd. Mi koné, mi koné, ouais, ouais. Lo gar i di amoin, li di, bin, li té èk son madam, eskiz amoin, parantèz, pou bien sib lo gar, ouais. Li di amoin, li lé kom moin, mi di, koman, sétadir ? Li di, parske kom ou la pou kozé la, aou lé in kaf. Mi di, ouais, é aou ? Li di amoin, moin osi, moin lé in kaf. Li di, bin, akoz ou di nou bann ti dalon, nou lé malgash. Mi di, moin pa malgash, moin. Okin rapor, mi di, malgash, sé in étni la sort an Azi laba, la koloniz Madagaskar. Anou, zot la trap in ponyé, ninport ousa an Afrik, sé pa kèl bor, zot la mèt a Madagaskar, zot oubli pa Gorési, non, Gorési dan lafèr. Mé Madagaskar la dépoz in pakèt tèr la. Dé ladan la, dan la vi. Sé bien an Malézi laba. Non, non. Lé Malézien, Non, non, lo Malézien la, lo Malgash la, li lé a Madagaskar, pa son non, li lé touzour mèt li dan lo politik, dan lo zafèr. Moin, ma désann ziska Kéré, moin, dan mon maronaz a Madagaskar, an 1971. Ah, moin, touzour été markas, lo gran markas. Li yèm kasièt, gardé pou konprann. Donk, 71, mi désann ziska Kéré laba. Laba, néna rienk bann ti boug mèg kom moin, noir, é bin la, i travèrs rakèt. I bay dan rakèt, la di, kan kolonialis té kour dé zot misionèr, sa la, zot té glis dan rakèt, i apèl sa dé Zantandrouy. Ah, lé Kéré dan lo sid de Madagaskar, sa. Ousa na rienk i fé pitié la. Ouais, ouais, na rienk rakèt laba. É moin, koman té parti, sa, mi té koné pa zistoir i fé pitié, bann la, koné pa sa, mi té ankor jenn, mi navé 17 an. Tu vois ? Donk, tousala la, mi ri dan mon kor, ma fé mon pasaz an Frans, té in ti pé blues, larmonika, kas in pé lé kui. Kan ma débark La Rényon, nou voi lo mèm zafèr. Moin lé né a Sint-André, a Boi-Rouz, la kour Baro. Ouais, ouais. Tu vois ? Ladan, si moin la pou di, moin lé né dan la kour lizine. Dakor, alor. Bon, bin, ékout, sak nou va fé, sé ke tousa ou la di amoin la, ou kroi néna pa kèl moun laba, i fo nou èd azot, bann Malgash i abit dan lo Kéré é tousa. Mé biensir, sé solman la, sèt lé réalis, i konpran. Ouais. Èd bann la, sé d'alé dan zot kour. Ouais, ouais. Èd azot dan zot kour avèk sak ou néna. La pa donn in asosiasion pou di, anou doné. Moin, si moin, ma touzour di sa. Avan, mi té fé bann ti tourné. Té gingn mon ti moné, mi té pas laba, mi voi in boug asiz dan bor somin, mi larg in afèr si li. Mi pas par laba, mi larg in, lé gar i di, ou sort oki ? Mi di, mi sa manzé, moin na maniok, moin na tout la kaz, moin. Moin na volay, moin na tout, moin. Si mi fé sa, oui, mé sa dan lo kour lo gar. Vèy kan mèm, mi di, moin na sou lé kui, sa mi pé pa dérivé, ou konpran la ? Mé bon, dakor. É Èd amoin, sé in ti morso ou la ékri sa ? Oui, Èd amoin, sé, bin, lo fèt ke nou lé touzour an espès, parèy, dan in mové landroi. Nou néna tout sak i fo anou isi. Mé nou sa rod tout lé bann zafèr lé pa natirèl. Hein, bin, lé bon, alor, ke sa ma fé, sé de, ma pran in ti kou in gitar, hein, ma pran in gitar, gitar noir, lé laba, la, hein, ouais, ma zoué in ti morso, hein, é ou va fé in ti morso pou nou, Èd amoin. Ok, bin, in ti morso, lé for, sa, ok, hein, bin, lé for, hein. Amoin, sé pa in for, mi rod amoin. Hein. Sé Non, mé for, kom i di for, sé for dan le tèks. Le ressenti, apré, sé shakinn, hein, mon ami, konpran. Voilà. D'accord. Mé nou lès azot gardé, nou fé sa, é apré nou revien tout de suite, nou rediskit in ti pé la-dsi. Ok. Bon, alé, à tout de suite, alor. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Fé tonm tout lo bann barièr. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Pou moin gingn rasanm mon bann ti sèr, ti frèr. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, li té zoli. Mé la, li la pou pouri. Mé nou tout ansanm, min dan la min, anon nétoiy ali. Nout ti paradi, li fo kan dékadans. Na tro de soufrans, tro de violans. É sou linflians l'Artane, Rivotril, zot i mèt zot vi an péril. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Mèt lamour, le rèspé, la volonté dan zot tèt. Pou nou gingn avansé vèr in mond méyèr, in méyèr destiné. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata. Èd amoin. Èd amoin. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, lé zoli. Isi, nou néna natirèl. Nou na pa bézoin artifisièl, sirnatirèl. Pou nou rogard nout sièl. Èd amoin. Èd amoin. Momon, papa, granpèr, granmèr, tonton, matant, kouzin, kouzine, ti sèr, ti frèr, zot tout la largé. Asé pléré, asé kriyé, i fo zis priyé. É zot bann vié tata va égzosé. Èd amoin, èd anou, èd azot. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Dovan la farmasi, dovan la boutik, di amoin kisa konsa zot i yèm ladan? Ti sèr, ti frèr. Zot momon, zot papa, toultan lé an plèr. Zot larm la pou koulé, zot kor la pou vidé. La zot i sa pèrd zot larm, té. Di amoin kisa konsa zot i yèm ladan? Nout ti paradi lé zoli. Alé vizit ali an tout libèrté. Zot momon, zot papa, de zot sora fièr. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi lé zoli. Nout sièl, non pa zétoil. Rouv zot zié avan ke tout i voil. Nou néna la rivièr, la foré, la montagn, la mèr. An tout libèrté, rouv zot zié avan ke tout i voil, nout sièl, non pa zétoil. Yeah. Sa sé èd amoin, sé pou bann tata. Èd ali, èd amoin, èd aou, èd anou. Èd nou tout. Èd nou tout, hein. In morso lé bon sa, hein. Mé koman ou fé kan ou ékri bann morso konmsa? Kan ma téléfone aou semèn dèrnièr pou di aou konmsa, oubli pa, hein, zordi fo nou anrozis in morso ansanm, nou vien koz in ti pé, ou di amoin konmsa, la ou koné kosa mi sa fé, sa troi zour dan boi, moin la. Sa rod, sa moin, ékout, ma pa kroi aou desi, si le kou. Bin apré, sa réfléshi in ti pé, mi di, eh, ou lé kapab. Mé sé mon, dopi la, mèm an Frans, hein. Talèr la, mi té pou di madmoizèl, ou madam, voilà. Mavé 14 an. Moin la komans vouloir mèt in pé si moin, konm di bann la, bann moyen, i di sa konmsa, mèt la présion si moin mèm, an moin mèm. Sétadir konèt in pé, éséy konèt par moin mèm tout sak mi pé évantièlman konèt. Apré, lé zapor, lé normal, i vien. Bin, mi té touzour kashèt, mi vien di aou, té la maron, mi té marmay, mi té kré mon markas, mi kashèt, té la ou, pa moin, mi sa, mon anvi de kashèt. Pa la, la, mon anvi de kashèt, in, nou pasé. Mi sa kashèt, mi yèm akout zoizo, mi yèm bann trik konmsa. Mé mi koné pa linspirasion. Sa, sé in mo lé parèy. Demoun i parl, wé, moin néna linspirasion isi laba. Koné pa sa, moin. Moin lé la, mi marsh dann boi, mi sa santié, par égzanp. Mi mont Mafat. Manzé lé koman, mé lé pa zis pou gard zoli flèr isi laba, moin. Sa sé ou ali, lo zoli flèr la. Mé néna dé shoz lé pli profon. Mi sa ésplik aou, na fin, konm mi sa marsh la, néna in morso osi, ti, i rovien avèk lo kéré noir, i vien mèm dan lo, wé, dan lo roulman. Mi mont, mi fé mon trin, ma laba, i shant tout, i ardesann, konm i ardesann, sé la mi di, mèrsi zot tout, in. Manièr boir ité la, bin, mi ardesann astèr, èd amoin, konm mi fé sa, wé, lo bann tèks la. Konm mi fé sa, mi oi rakèt, mi di, ti, ma mont la, mi pa vi rakèt la, konm. É konm i desann, mi oi rakèt la, mi di, ti, bann maron, té fé zafèr zot. Té la amenn rakèt la, dopi Madagaskar, pou plant sa isi, pou zot gingn kashèt. Parske kan mèm, étonan, ou oi bann rakèt dan santié la-o. Voilà. Ou rant, nana sonz, nana tout kouzin. Nana tout, tout. Sé la mi fé, té, wé. É apré, éskiz amoin sa, mi di sa koman? Li di, bann mafaté. Té maronèr. Li di, pa in sovaz, moin, koi fé, in. Ah bon. Épi, in ti klin d'èy a mon kopin Sélès kan mèm, Silvès, pardon. Mé bon, OK, OK, donk, Galva, Galva, fé anou plézir de voir aou zordi konmsa dan Parol d'artis, parske i di touzour dan Parol d'artis, néna in pé d'moun lé né artis, in. É moin, pa né artis, moin. Néna ariv isi, i di konmsa, mé pa né artis, mé ma mor artis. Pétèt, in, ki sé. Mé aou, on diré lé né artis. Parske ou bann tèks lé for, ou bann tèks i di bonpé de shoz, in. É dan lo tèks la, ou sé zoué avèk lé mo. Mé sa, sé koi sèt zimnastik la? Néna in pé d'moun i zong avèk dé boul la, ou, na linprésion k'ou zong avèk dé mo, non, mé sa, in. É ou anvoy inn anlèr, ou atrap troi, ou anvoy dé an o, ou atrap inn, et cetera. Donk, é tout i rotonm bien mèm. É ou di, vien, shak kontra, ou anvoy anlèr, i rotonm touzour si sé pat, in. É ou, dan out tèks, dan out parol, dan out fason de parlé, dan out fason de slamé, dan out fason de shanté, ou rotonm touzour sur bann tèks, avèk in intonasion, avèk in sans, avèk in souf a l'intérieur, avèk in pé de shoz ki fé ke ou na linprésion ke ou la fé sa tout out vi. Bin, moin, konm mi di, moin té zoué larmonika blues, moin té fé Jean-Paul, bon, mé ke lé bann gars i koné amoin, lé gars, Jean-Paul Volnay, par égzanp. Moin la tann avèk bann gars la a Paris, moin la di, oté la, ti Fred Takeba son vil. Sa sé koté jazz. Mé apré, na dot gars si la Frans, a gosh, a droit. Moin la bouzé, parti Finland, Lalmagn. Moin la aprann kafir, zistoman, kaf an Finland. Kaf an Finland? Wé, parske moin lavé dé gars i bos avèk moin, sé santié a Paris. É i di amoin, toi, comme tu parles, t'es un kaf. Mé in kafir, sa moin la di amoin. Mi gard, in, mi di, sé in kafir. Li di, mé poukoi ou apèl pa kafre? Mi di, bin, parske nout bann zansèt té di kaf. Li di, mais il faut travailler dans ta vie sur la fiction pour avoir la réalité. Incroyable, mais vrai. Fais beaucoup de fiction quand tu parles aux gens, mets beaucoup de métaphores quand tu parles aux gens. Utilise l'égoïsme, utilise l'hypocrisie, utilise tout ça, tu vas te sentir bien dans ta vie. Mé dopi lo zour la, lo frèr, moin lé anlèr. Ah bon? Ah, légoïsm, i gard légoïsm an boit, koman. Mé la, bann morso, mi di, oh, i parl de légoïsm, mé kan ou ofr kékshoz étan égoïs, lé lour, mé demoun i konpran pa. La, sak mi fé la, sé mon égoïsm ke mi zèt, ke mi éséy zèt a la foul, o jan, pou zot, voilà. Dakor. É Porteur du volontaire Bourbon, sé koi, sa, sé in tèks, mi koné kan ou di lo mo artis, moin, mi lé pa ladan, moin, bin voilà, lé otodidak, sé ankor in bon na. Konm mi di, moin, souvan, mi yèm dékoné, si apré, mi la de, bin, moin, artis, koman i di amoin sa la ? Mé. Porteur du volontaire Bourbon. Porteur, mé sé touzour parèy, o nivo fiksion. Mé fiksion ki fé finalman réalité. La Rényon lavé in éspès ti gouvèrnèr a lépok, i sa konbat kont bann gars néna ankor zésklav, alor ke nou, nou lé ésklav. Ou konpran la ? Anfin, konm mi di talèr, ésklav, sé pa mon bon mo, moin lé plito déporté. Moin lé dan la déportation effrénée, ou i rod lo mo. Voilà, sa, sé Déportation effrénée. Wé. Moin lé dan se kontèks la. Sa, sé mon bann. Donk, lavé in tan, té li a Zambla, Hakim, tousala. Konm nou tout. Bin, ladan, nou na Porteur. Ou konpran ? La, lé gars, sa fé la guèr. Ou sa, i sa rod, sa Tarzan, li lé isi laba. Li na tout lo bann sakos. Vas-y, Porteur. Mé i égzis touzour ankor, in. Nou té an Inde dèrnièrman, nou la vi, in, pou mont dan dé zéskalié, pou alé vizit dé trik la-o, na dé shèz a porteur. Épi apré, na dé jan. Amoin, ma voyaz si Lorop, bonpé, lo sid de la Frans, in mariaz, épi voilà. É par kont, sé in bon voyaz ke mi fé bokou osi, sé dovan télé. Sétadir, l'Inde, l'Afrique, la Chine, tout sé bann péi i intérès amoin, sé sa. Ah ouais. Pou moin, ladan néna bann puisans, mi sa di, ou na fé pou moin, apré, domoun pé, hein. Kom moin, Malbar i sa légliz, mi fé, ouais, té, ou la ariv la tousèl, pèrsone la pa maré, ou néna in kiltir sérié dèrièr ou, é ou sa légliz. Moin, pa bon. Moin lé malad. Mi di, parské ou néna in puisans, lé aou, lé vré, lé réèl, li égzis. Sa out bann zansèt, la vi la fé pou, amoin la tapé, la fé sèk zot i vé, la amenn isi, la bati moin, fé komsa, fé komsa. Non, non, dot ka ankor. Sitaran, tout domoun, ouais, Sitaran, voilà li, voilà la. Amoin pa Sitaran, Sitaran, li, pou moin, sé in salopar. Li ariv isi, sé pa lé zangazé, sé salopar, mé li, tout domoun la pou fé la fors, li, li ariv isi angazé pou tap dési nou, pou fé travay anou. Donk, mi pé pa alé frod amoin dan le simetièr. Ah, voilà, an plis, sé bien, Sitaran la arivé avèk son gran sab dan la min. Tout sa. É sé tout sa. Kour anou, kour anou, voilà, parské Sitaran lé dèrièr anou. Voilà. Hein ? É sé tout sa ke moin, mi vé mon bann ti zèn, kom mi di, oh, i koné sa la. Do, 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 si la kaz la pa, moin, mi dor pa. Koman mi fé sa, moin ? Ouais. Li pé pa dor atèr la, moin, kan lo bri léléfan, lo bri lion. Ouais. Moin, kan sa la, li pé, lé gars i di, li la pa vni dor la kaz Jean-Claude, li la, la kaz Jean-Claude, é sa, li dor pa la, soir la, i fo travay lo sèrvo. Ouais. D'ayèr, in ti pé, somé in pé pli loin. Koman la, lé gars i di, ouais, é mon kèr, si sé mon tantine la kit amoin, mon kèr, Shabba. Ben, mi di, mon ti frèr, ou koné Paris, lé port lé ouvèr, pou alé fé, ben, apèl kolok, é pou fé si, fé sela. Ouais. Ou sava, ou rant dedan. Amoin, moin té fé disil. Oui. Mi di, mésyé, pièr ki roul n'amas pa mous. Ah, li di amoin, sa. Ben, li di amoin, li di, apré, mi pé mèt ali in not manièr, moin. Li di amoin akoz. Li di, parské kan ou rogard, la pièr ki roul é ki ramas la mous, sé la nèz. Ouais, ouais, ouais. Li roul anlèr laba, li tir, li san, li lé bèl, moin. Ouais, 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 ouais. Li di, solman fo sa fé in ti karé dan bor la rivièr, ou va oir la mous sigalé. Bon. Mi di, ah, moin, i trap pa moin, non, sa. Parské li, li rès tro sir plas, li. Voilà. Mi di, hein ? Gard pa moin, sa. Ouais, ouais. Dézyèm poin, lo kèr, mi di, amoin la, néna in pacemaker, si ou, i démar pa komsa, sa, i démar, oui, lé noir, lé sesi, sela, sa na gro kèr, lo kèr la pa bon, lé mové kèr. Oui, oui, mésyé. Ankor vou ? Mi di, ben, tèl sort, tèl manièr, lo kèr, mésyé, ou néna in pacemaker. Èske la, a se moman la, ou néna in ti kèr, in gro kèr, in mové kèr, kèl zanr de kèr ? Amoin, tout sak i intérès amoin, sé lo toushé, lo sans, la boush, lé zyé, lé zorèy, mi transmèt sa a in morso i apèl État de lieu. Ou va antann ali pli tar. Dakor. Mé la, sa nou va antann in ti kou, sé Porteur du volontaire Bourbon. Oui, alé, oui, oui. Nou fé in ti kou se morso la. Sé koi sa ? Nou fé in ti reggae la ? Parské ou fé du reggae, ou fé in ti pé de tout, koi. Mi éséy fé, moin, dan mon léspri, sé lo gars i èm klasik. Ouais. Sa lé larz, lé larz. La, nou la fé in ti pé du klasik avèk Aide à moi. An fèt, sété mèm pa in klasik, sété in, in bèf. Ah, ou, sé, ah, ou, la gitar, é moin, moin lé pa gitaris 100%, mé mi toush in pé tout partou. Ouais, ouais. Mé mi èm pa tenir in gitar, shanté lontan. Eh, la, na in gitar. Ma pran in ti kou in gitar bas. Lé bon ? Ouais. Lé bon, épi nou la fé in ti kou Porteur du volontaire Bourbon. Ah ben, sa, sé listoir de gèr, la, sa, ouais. Ben, lé bon, alor. Ben, nou ékout sa, alor, tout de suite. Question, quelle histoire, ici à La Réunion, question, quelle histoire. Porteur du volontaire Bourbon, non, je ne peux plus me taire, non, je ne veux plus me taire. La vérité est à venir, ils n'ont que cet avenir. Ils n'ont que cet avenir. Ils n'ont que cet avenir. D'après leurs écrits récits, ils sont bien précis sur leur histoire et pour leur mémoire, pour nos mémoires. À nous de chasser le dérisoire et de construire notre histoire. Pour leur mémoire et pour nos mémoires. D'après leurs écrits récits, ils sont bien précis sur leur histoire, pour leur mémoire et pour nos mémoires. Porteur du volontaire Bourbon, je ne veux plus me taire, non, je ne peux plus me taire, la vérité est à venir. Ils n'ont que cet avenir. D'après leurs écrits récits, ils sont bien précis. Volontaire Bourbon, tu as ton nom. Porteur du volontaire Bourbon, mais quel est son nom ? Et puis tant pis, je parlerai en son sang. C'est le même que le mien, c'est le même que le tien, c'est le même que le sien. Que le sien, que le mien, que le tien, que tu sois africain d'aujourd'hui, américain, asiatique, australien, européen. C'est le même que le sien. D'après leurs écrits récits, ils sont bien précis. Tu as combattu pour la liberté, même enchaîné, gangué, pour la liberté. Question, quelle histoire, ici à La Réunion, question, quelle histoire. Sachez que de retour de guerre, volontaire Bourbon hérite de la terre. Porteur du volontaire Bourbon, 2 livres de maïs par jour de la part du roi Soleil. Humanité, mais où est donc passée l'humanité ? 2 livres de maïs par jour de la part du roi Soleil, le bon roi Soleil. Hey, avez-vous entendu ma pensée, non ? Alors, je vais m'exécuter, moi je dirais, excusez ma vulgarité. Fucking the king, fucking the king, humanity. Où est donc passée l'humanité ? Porteur du volontaire Bourbon. Bourbon, l'île Bourbon, l'île de La Réunion, porteur, kom bann zésklav avé dan tan lontan, é volontèr dan tousa la, in. Sé koi ? Té lèv la min, té di, mésyé, moin mèt dakor ? Ah, ou lé loin, kouzin. Ah, ésplik amoin alor. Ay, ay, ay. Ésplik amoin. Ou pé bien ékout le tèks, alor. Non, mé atann, mi vé pa ékout le tèks, moin. Mé zistoman, poukoi demoun la pa ékout le tèks kom moin, kan la fé ot shoz a koté, la ? Ah ouais, mé lé volontèr pou alé laba. Ah. Lé in pé sa, mé ankor pli subtil. Pli lour, pli lour, in. Ouais, anfin, lour, lézé. Agrésif, pétèt, pétèt. Non, in. Plis mi vé, mi sa gingn in nafèr. Pékinièr ? Le pli grav, sé la tèr, kouzin. Ah. Ou konpran, la, sé le... Non, mé fé plézir. Non, sé la tèr, li sa gingn la tèr, li. Li sa gingn la tèr, ah, dakor. Le portèr, sa port tout le film, tout le sinéma. Ouais, ouais. Ali, la, li sava, li sava a la guèr, li port mèm pa son fizi, li, la, ou konpran, sé in gars a la guèr. Ouais. Sa, sé bann ti sou-kolon, sa, bann ti, di stil, mi sa pa di le non, lé gars. Ou néna in sèrtin gars, mi pé dir, in, la, moin lé né Bois-Rose, la kour Bélier, laba. Sosiété Adrien Bélier. Ouais, ouais. Apèn si mon dé pié, mon sèrvo tromatizé. Le do mon momon kourbé tout la zourné dan la kour baro. Mi lé né dan la kour, la Sann Moulin. Tou pti, mon dé zié, té, tou pti, la Sann Moulin, la pa bous mon dé zié, mi té pans déza pou domin. Donk, néna bann ti blan, bann ti blan, bann ti blan, bann ti blan, ainsi de suite. Par létaz, sa. Apré, ou antan ti yab, ou antan maoul, tousa la. Mé bon, pé lé gars, a lépok, sé lé maoul. Konpran ? Mé tousa, mi na pou di. Ah ouais. É donk, le ti blan... Mé blan lé pa péjoratif, non, parske avan d'èt blan, li té noir, parske li sort an Afrik. Mé mi pé pa dir in ot koulèr, piske sé li la aprann amoin di lé blan, lé zone, lé rouz, lé noir, lé vèr. Ah bah ouais. Sé pa moin, moin, mi koné pa sa. La ousa mi té, li la sort laba, la. Ah. Tout lété parèy. Apré, li la aprann amoin di kokotié, bananié, isi laba, li aprann. Tout sé bann zistwar la. Donk, le blan désou la, le, koman i apèl sa, volontèr Bourbon la. Ouais, ouais. Li sa fé in guèr, par égzanp, a Moris laba, bann Zanglé néna ankor zésklav. Sé in pé kom Lamérik, in koté i yèm, in koté i yèm pa la. É le gouvèrnèr, li désid alé di, bann tèr, zot, pli zésklav, arèt èk sa, sa pa bon. Mé anou, isi, nou lé bloké zésklav. É kan li rovien de guèr, le volontèr Bourbon, ali, bin, li la instalé la tèr. Ah, é le portèr du volontèr Bourbon, ouais. Volontèr Bourbon. É le portèr, donk, ali, li la édé, mi konpran mié, sété le ékspatrié, mé volontèr, in, li lé isi, li, èksprè, konmsa, li sort isi, La Rényon. Oui. É li sava laba. Li sa fé in guèr. Ouais. Kan li sort fé la guèr, li rovien isi, ouais, li day la tèr. Ouais, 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 ouais. Sinon, li ariv isi, kom zordi, li oi, sa, bin, ti kan gard in kou La Rényon, kèske sé, pitin, mi sé pa, li sa gard sa, in. Ouais, ouais. Na poin okin lien èk La Rényon, li vien, li sa gard, kan isi, li di, na di boulo, pou fé tèl shoz, tèl shoz, tèl manièr. Ou voi ? Ouais, ouais. Ou la bien travay azot, ou, in ? Bin, parske mi trouv pa li azot liv. Dann zot liv azot, ou antann lé gars, le kod noir, ou koné le kod noir ? Ba, le kod noir, sa pa di aou. Le kod noir, ouais, ouais, ouais. Mé toi, plonz ladan, oui. In bon film té fé ladsi, i apèl sa le kod noir. Se film-la, in. É Galva, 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 si nou pou kozé, nou la pou kozé pandan dé zèr é dé zèr, pandan lontan. Ah, bin, sirtou amoin, amoin. Oué, sirtou aou, sirtou amoin osi, ou koné pa, koman mi lé, in. Demoun amoin la radio. Radio. Mé ou na dé zinstan insolit konmsa osi dan, sé dan sa, sa i fé parti osi. I fé parti osi di zinstan. Travay, pou, kan ou lé konmsa la. Bin la osi, an mèm tan, tout bann doulèr, tout sak ou la gagné, tout sak lé pa bon, tout sak lé bon, bin ou asiz, ou kalkil, ou mazine, ki apré, ou artrouv konm talèr, mi di, oh, sé bèl, ma bèl, ou oblizé, ou asiz la, ou fé sa. Té, tèl soir la, i va moin. Moin na dé shoz konm, lé min prop, mi pans, gran matin, kan mi lèv, mi trap mon pasé, mi poz atèr, é mi gard, é mi fé, bon, la, fine gingn lo shok, té anba, ay, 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 papa, mi fé, hop, é, mi rapli mon pasé, mèt dan mon posh, mi fé, trap, té, mon... Parske mon pasé lé dovan moin. Dakor. Moin, lo kontrèr, ah, mon pasé lé dèryèr moin, mi oubli. Mi rofé in vi, bann trin konm sa la. Mi rofé pa mon vi, moin, mi lé in fil droit. Mi sava, kan i kas, i kas. Ou lé parèy ke ou kondui in loto, sé in lotorout, ou la tronp shomin, ou lé oblizé kontinié ankor. Ou va rotourné apré, si ou trouv in ot shomin, mé koné si lotorout la pa tro shomin pou rotourn dèryèr, in. Sa pa fé in demi-tour la-dsi, moin. Bin, zamé, tro danzéré. Mé sa, sé super. Doi mèt sa si papié ou. Oui. Non, parske lé gars la pou réfléksion. Oué. Normalman, sa sé bann zafèr. La réfléksion lé sinp, sa. I sifi asiz in kou, kalkil. Pé pa fé o bri la min dézièm foi, ou konpran ? Oué, oué, oué. Kalkil, ma fé sa, sa, mi té, pétèt mi té pa bon, pétèt mi té tro bon, pétèt, pétèt, konpran ? Mé avèk tout sé zistoir la, mi fé, bon, mi oblizé. Sa la lign la mi suiv, sèl la mi fé, ah oué. Parske yèr mi té pou akété la, pou ke mi sa rofé pou akoman la. Oué, oué, oué. Bon, la. É konm i di toultan, les erreurs du passé servent d'exemple à nos erreurs de demain. Sa sé lé fo filozof i parl konmsa. Nos erreurs pas du passé servent d'exemple à nos erreurs de demain. Parske nou lé toultan antrin fé dé zérèr. Anou, bann fo filozof, amoin, mi, si, amoin, fo filozof, mi rézone konmsa. Mé lo filozof li mèm, lo vré, ki li lé kont la relizion, kont sesi, kont sela, li di, lo pasé sa efasé. Ah, dakor, OK. Mé Galva, an tou ka, mèrsi bokou, in. Sé sur sé ti not la ke nou va arété in ti pé parske sinon sa, talèr, ou alim télé lo matin, ou tinn lo soir, nou dé otan kozé mèm. OK, mèrsi bokou. Nou nora ankor lokazion de voir in ti pé isi, in, de voir in ti pé dan dé tèks ke tazantan ou anime in ti pé. La, ankor, si lé ankor. Ah, la, i anrozis mèm. Anrozis mèm. Ah, la, la, oué. Mé mi di dovan tout demoun, mé mi émré bien travay avèk ou, voilà. Mé profon. Oué, oué. Sa, moin, si ou sa demann dan 2 moi, si anba, non, sé in travay profon, voilà. É amoin, sèt mi koné, mi pé èt édé par ou a mèt an konésans, é insi de suit, koi. Mé bon. Sa fé in bout tan, mi di, oh, mé bon, mé la, original, radical, you know, si ti vien sur Kanal Austral, ce sera écrit dans les annales. Yo, sé Galva, Kaf Kankala, yo, bann maronèr, demoun la foré, a dé pa, a dé pé la, kamikaz. OK, alor, Galva, konm nou la di talèr la, èd amoin. Ah oué, èd amoin. Ma èd aou. Lo trik sé sa. É bon, la fini, la. Ah non, poukoi fini la ? Poukoi fini ankor ? Non, poukoi fini ? Ében, tout La Rényon, bonn ané. Lé bon, alor. OK, nou fini la-dsi, alor, in. É nou fini avèk in ti morso osi, i apèl Mes instants insolites, in. In, nou zoué in ti morso. Oh oui, sa sé pou alé, sa. Sa sé pou tout lé dam, pou lé momon, pou sak la fine parti, pou sak la pa gingn zanfan. É pou sak la ankor si la tèr, i vien avèk lo famé édikasion la. Dakor, la. Défoi, mi vé èt in ti pé matèrnèl, matèrnèl, moin, défoi. In pé momon. In pé momon ? Défoi, oui. Bin, nou néna sa dan nout kor, nou tout. Dakor, bin, nou na touzour in fanm ki somèy an nou. Sirman, i vé pa lès anou, i vé pa lès anou ésprim ali parske i pans ke lo vi sé. OK, alor, Galva, mèrsi bokou. Nou artrouv, OK, mon frèr. Lé bon, OK, é nou, lé gars, nou fé tout de suit se ti morso la, Mes instants insolites, é nou, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision. Nou lé la, Parole d'artiste. Parole d'artiste. Les instants insolites. D'abord, une pensée pour toutes celles qui sont parties, une pensée pour toutes celles qui n'en ont pas eu mais qui en auront tant voulu, une pensée pour vous qui êtes encore sur cette terre. N'allez plus trop vite, trop vite, avant qu'on ne vous enterre. Prenez le temps auprès de vos enfants, n'allez plus trop vite, trop vite. Car leur médaille de mérite est une mort subite. Alors, Imagine-moi dans mes instants insolites où je m'imagine que seule toi as le mérite de partager ces instants où je t'invite. Flo, oui, mais maman, tu es partie trop vite. Eh. Je sens ton souffle sur mon cou. Flo, ça m'aide beaucoup pour aller jusqu'au bout dans mes instants insolites. Flo, ma Flo, ma Flo. Maman, je t'invite dans mes instants insolites, afin de te parler, te raconter mes erreurs, mes douleurs et mes peurs. Oh oui, maman, j'ai peur. Alors je t'invite dans mes instants insolites, afin de te présenter ma façon d'être fier, fier de toi. Oh, pardon maman si j'ai pleuré pour ces jeunes demoiselles artificielles, infidèles, irréelles, mais elles étaient toutes éphémères. Et même certaines d'entre elles ont essayé de me brûler les ailes, me brûler les ailes. Ah, j'ai versé des larmes, mais je n'ai jamais perdu mon âme. Seule toi sais comment m'aimer, seule toi, car tu ne m'as jamais trahi, jamais menti. Et tel que je suis, c'est toi qui m'as construit, maman, merci de m'avoir donné la vie. Imazine amoin dan mon bann zinstan tousèl, ousa mi imazine rienk aou tousèl i gingn partaz mon bann zinstan tousèl, par mon linsèl,